Autonomía, autodeterminación, Estado plurinacional. E interculturalidad piken fewla. Interculturalidad pitun fewla müley taiñ nütramkawal kake pu che engün. Pu wingka müley, kake ka tripache pikefiyiñ ta iñchiñ ta fewla ta pu wingka, kiñeke wingka ta fentre wesake chengey ta pu wingka, welu müley ta ka tripache, fey ta nielu ta piwkentuku, nielu ta iñchiñ taiñ weychan, taiñ kimün, taiñ folil, feychi pu che ka müley ta pu domo de pu movimiento feminista, ka kintuyawlu ta chumngechi taiñ tripayal, chumngechi taiñ newentual tüfachi dungu mew, fey mu ta müley ta iñchiñ ta rüftu küme nütramkayal. Fey mu ta fewla feypin, epu rume ta, epun püle ta nütramkawayiñ, epun püle ta reküluwayiñ piken ta iñche, fey mu ta tukufiñ ta interculturalidad. Ta inamulnieael tüfachi nütramkawün mew, welu fentren dungu mu nentuiñ tüfa mu lamngen, fey allkütulelu ta pu wechekeche ta allkütulelu ta tüfa, fey kimay chumngechi ña wefken kiñe dungu, chumngechi ta wefken ta weychan, chumngechi ta wefken ta mapuche rakiduam, fey ta kisutu tripakelay dungu lamngen. Müley taiñ mülel ta trawün mew, müley taiñ nütramkayal ta tüfa ti wechekeche ta nütramkayal ta kuyfike che yengün, fütremche, kuseke pülli ñi allkütuafiel, kintuyael ta kimün fill püle, femngechi lamngen. Feley lamngen. Mañum. Mañum kafey pu.